Chiˇ mvuh ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 45, liꞈ mehˆ hpfuhˇ 664. Jawˇ mawˇ laꞈ k'awꞈ toˆ ve ka muiˬ hkawˇ. Jawˇ mawˇ awˬ pon ngaˬ ka muiˬ hkawˇ chi htaꞈ yuˬ tawˆ chehˇ ve teˇ yanˇ, ngaˬ ve nyi ma hk'aw na sha jaˇ ve tawˇ teˇ hpaˍ biˇ la leh, ngaˬ ve ha tehꞈ lehˬ puiˉ jaˇ ve liꞈ bvuhꞈ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ ve naˍ meuꞈ taˍ hk'e hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ lehˬ awˬ nu ve hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ hpaˍ aꞈ kehˉ awˬ hkiˉ awˬ naˬ daꞈ ve chaw hpehꞈ leh, tawˇ yaw puiˉ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha nawˬ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ awˬ bon naꞈ piˇ chehˇ ve yoˬ. Kanˇ paˉ uiˍ ve jawˇ mawˇ, nawˬ ve aˉ htaw htaꞈ hk'a dehꞈ pfuhˇ taˍ-oꞈ. Awˬ lawn k'o, nawˬ lehˬ awˬ meunˍ awˬ hponˇ leh kanˇ paˉ uiˍ ve jawˇ mawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ haꞈ shaˉ piˇ tuˬ, g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ htaˇ hk'a gaˬ awˬ meunˍ awˬ hponˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo a ciˉ k'ai-oꞈ. Nawˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ lehˬ, nawˬ htaꞈ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ la piˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ ve hk'aˆ ceˬ lehˬ, tcuhˆ jaˇ leh, nawˬ ve canˇ paˍ teˇ hpaˍ ve nyi ma shiˍ htaꞈ juˆ pawꞈ piˇ ve yoˬ. Awˬ nu ve mvuhˇ miˬ yaˇ teˇ hpaˍ nawˬ ve hkui paˇ lo boˆ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha nawˬ htaꞈ piˇ taˍ ve mvuhˇ miˬ lehˬ, co co taiˍ taiˍ yeˬ chehˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ lehˬ mvuhˇ yaˇ miˬ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo uˉ peunˍ ve yoˬ. Cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ haꞈ leh, haiˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ canˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, nawˬ ve G'uiˬsha nawˬ htaꞈ leuˆ yuˬ leh, awˬ nu ve jawˇ mawˇ teˇ hpaˍ aꞈ kehˉ nawˬ htaꞈ ha lehˬ tuˬ awˬ ceuˬ leuˉ leh piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Awˬ peꞈ hawˉ ve naˍ manˇ hawˉ mvuhˇ laˬ, nawˬ ve veuꞈ kaˇ hk'oˆ cawˬ taˍ leh, ka muiˬ hkawˇ g'aˇ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ hawˉ ciˆ yuˬ te taˍ ve teˍ hteˆ leh, hawˉ yehˬ hk'aw lo nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ ve yoˬ. Jawˇ mawˇ ve yaˇ miˇ haˉ teˇ hpaˍ htawˇ, awˬ nu ve yaˇ miˇ haˉ teˇ hpaˍ geh nawˬ ve hawˉ yehˬ hk'aw chehˇ taˍ ve yoˬ. Nawˬ ve kaw jaw laꞈ sha paˉ hpawˇ lo hpu hk'e, shi hk'e veuꞈ deh taˍ ve jawˇ mawˇ ma huˉ chehˇ taˍ ve yoˬ. Jawˇ mawˇ htaꞈ heuˆ tuˬ ve yaˇ miˇ haˉ-oˬ, ngaˬ k'oˆ chehˇ ve tawˇ htaꞈ a ciˉ na sheˍ. Nawˬ ve chaw lehˬ, nawˬ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ leuˆ baˬ taˍ-oꞈ. Nawˬ awˬ hkiˉ awˬ naˬ daꞈ ve pa taw, jawˇ mawˇ nawˬ htaꞈ nyi ma cawˇ tuˬ yoˬ. Yawˇ lehˬ, nawˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve pa taw, nawˬ yawˇ ve tawˇ htaꞈ g'a na yuˬ ve yoˬ. Teˇ luˇ venˇ yaˇ teˇ hpaˍ nawˬ geh laꞈ shawnˍ yuˬ veu laˇ leh, paw sha ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ nawˬ htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh laˇ tuˬ yoˬ. Hawˉ yehˬ hk'aw chehˇ taˍ ve jawˇ mawˇ ma lehˬ, hk'aˬ ma awˬ hkiˉ awˬ naˬ daꞈ jaˇ ve le. Yawˇ ve veuꞈ kaˇ lehˬ, shi hk'e ceh tiˉ yuˬ leh te taˍ ve yoˬ. Awˬ suhˉ laiˉ ceuˬ cawˬ ve veuꞈ kaˇ htaꞈ veuꞈ deh peuˬ hk'awꞈ nawˉ, awˬ nu ve yaˇ miˇ haˉ teˇ hpaˍ geh teˇ geh shu yawˇ htaꞈ jawˇ mawˇ geh shiˍ k'ai piˇ ve yoˬ. Ha lehˬ ha ka ve awˬ hk'aw lo yawˇ hui laˬ leh, jawˇ mawˇ ve hawˉ yehˬ hk'aw loꞈ-e ve yoˬ. Ngaˬ ve jawˇ mawˇ-oˬ, nawˬ pa teˇ hpaˍ ve aˉ yanˇ htaꞈ k'awꞈ yuˬ tuˬ, nawˬ geh lo yaˇ paˍ maˇ maˇ cawˬ la tuˬ yoˬ. Nawˬ lehˬ yawˇ hui teˇ hpaˍ htaꞈ miˬguiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ uˉ peunˍ tcuh tuˬ yoˬ. Ngaˬ ve ka muiˬ hkawˇ lehˬ, nawˬ htaꞈ co co taiˍ taiˍ awˬ meh bvuhˬ chehˇ tcuh laˇ tuˬ yoˬ. Laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo htawˇ, chaw teˇ g'aˇ le le nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ yoˬ.